Nika ki nêweşî esta? Ya nêweşî esta. Ez îta ra zaf has kon, noson, dewe ra. Dewe ra zaf. Ez raa ma ramon. Îtiqatê ma, zonê ma ra. Ju ke na kincanê ho serê ho ra nêvejîna? Nêvejîn, çi, 38 de ma qir kerdîme ya. Tren tuman ma ra işte. Na işlega sipîye, salvar xizikî sipê, yani kefenê sipê. Nîne ra virastîne. Miletê ma işte nîne ra kiştî yani. Yani, pak bî miletê ma. Wexto ki zonê ma zona. Ya. Meyman ê. Na çêneka ma Kanada de manena. A çêneka ma İstanbul'da. İstanbul da, na layikê ma ki İstanbul. No hetê Ova Zixara, a ki hetê Kıslı. Kışla ra. Nazmi. Nazmi. Neresi? Cıvrak. Cıvrak. Neredesin? Kerme. Yani îtiqatê ho vîra mekerme. Minete ke kerde zona ho ra minete kerme. Ama nika êndî cenazeyê ma pêre Arapça ra dane we. Zona lê vanê Quran, a zona ma. Pîyê Duzgin Babay ke sono lazê ho ke sir beno, yeno zerê çêyî, zerê çêyî de her kes yani êndî beno ça, herêdîne yani. İşte Jele sona koyê Jele, Buyere sona, gola Buyere, ana Buyere. A Xaskare sona ana Xaskare. Hete gola çik vatene, na hete Pilimerîye de. A jû yek sona uza, hete Hasan Gazi de zor, daha Karagöl de. Jû esta. Bağır? Bağır, ha, sona Bağır. Yani çor wa we, çor wa we, kersu ca mekan gurete yani. Şîye uza mende yani. Bağır, Xaskar. Xaskar gola Buyere. Jele. Ha, Jele. Ya. Çarwa. Çarwa. Yani nika diyelim, nika se vajîme mesela sima sa diwe na bira mira herêdîyo, lazim mi terk kerd lazim. Sima ki zerê çêyî de wek nêbenê, sima ki ca verdene, her gün sen ötara. Piro, peki şey diyorlar, bu Bağır'a, üç kız kardeş diyorlar, Şengül, işte diğer iki tanesini bilmiyorum. O nedir? Tabii ilk bana ki wow. Ama yani elmiyor. Yani belki ilk çene uyu. Yani ben öyle. Ama esas henîyo yani. Gilê ko pêre jumîn aseno yani. Ya, ya. Yani nika ki sona Buyere pêre asenê. Pêre asenê. Berzo zaten. Berzo. Ya. Silvus, di tane Silvus esto, değil mi? Di tane Silvus. Di tane. Silvuso qiz, Silvuso pîl. Mesela Silvuso tarî? Meryeme. Meryeme, koyê Meryeme, ju Meryeme. A ki yani weka. Namê Meryeme no pa. Meryema qize, Meryema pîle. Meryema pîle, pîye Salor de ki, o ko. Meryeme, koyê Meryeme. Bu vira hete Kıncırı'ya seri ki Meryema qize. Kullanılıyor sipey. Mesela, jarga, mesela makrage. Hete ma de makrage esta, jara hermetuna. Eke ke, yani, sona, boğalı ki zimage, dote arşiye. O, uza hîrê qat ya. Yani, jara hermetuna, so uza pêre morek, aniya gunde virinde, kam ke şîye hermit, yani gurete na morek, aw gurete esta, pêre yani morek kane. Sadef este zî. Pêre yani uza zerre uza qatê hîrêyine de pire. Aw niya amene, yani zizike o bî. Zizikura ke amene ginene pire, fincan bî. Ama millet ta sikit işte, bak o işte işte. A, o natur bî yani. A ebe ho niya renga rengi cao ke tamar bî. A tamarra niya awa amene resene hard, uzak ebe ho niya bene fincan.